Ecche bekkunore Subho Probarana Purnima subhechcha janenei. Ecche San Bernardino mar Sakkometta Boddo Biharot ei Probarana Purnima udjapon guribar suru guri. Te 3 mas byapi, bishes guri bhantenor sathe sathe dayok dayika, upasok upasika brindonio onek punyo sonchoy goron, onek adhyatmik diyendi dhabito on. Te sei tibro somoybo ecche otte ekkan sej oye ecche. Ecche sei Borsabas nange jiyen amar sasonik Buddho dhormot procholito, porichito, se Borsabas ecche bhikkhu songhoni sej guriba, te se onusthan ami ecche palon guri. Te ibere hoide tala Probarana Purnima. Ajole otte Palidi hoide Pabarana. Pabarana otte, ortho otte, ajole iye, onurodh gorana, invite gorana. Hitte invite gorana, onurodh gorana, se ortho jodi buji gele goi. Ajole invite gorana otte jemon ami bhikkhu songho ijebe ami 3 mas byapi egottore ekkan hi ottot thei ami. Ei 3 mas byapi egottore jokke bhikkhu songho ekkan jagat theba, last time de Bhogoban Buddho bhikkhu songhore hoyede, jokke naki Borsabas bhagibak sekkene invite gora guri goccho senior bhikkhu ebong junior bhikkhu. Bekkune egottor onei oi, mor hi oye tumi suninei, deginei, othoba sondeho gurinei. Jodi mottun bhul oi thai de oi, mui hissu bhul truti guri thange oi, more se bhulan degede ebong mui sini songsodon gurim. Ijenotte invite goronde, ijenotte ibere hoide tala Probarana. Te jai hok, sotto ekkan ami introduction dilungi guri, te ami sale Panchashil grohon gurinei arombo gurim onusthan. Bekkun tumi sale arombo golla, Namo Tassa hone hoi, Panchashil prarthona goro. Okāsa, ahaṃ bhante, tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa, ahaṃ bhante, tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa, ahaṃ bhante, tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. শ্রদ্ধাবান উপাসক উপাসিকা, আবারও শুভ প্রবরণা পূর্ণিমার শুভেচ্ছা। Te mui umil ekkena guri introduction hodung, ei Probarana Purnimar ajol jinissan hi. Te ami ecche kisu ekkan ayojon gocche se bepare. Bishes guri inot, je onusthananot Sombodi babu age, te osto poriskar dan gorelli, bishes guri tar notun ekko baccha oye, ami tareyo ei onusthananot, ekkan hi hoi sujog loi, tar je ekku notun sontan ei sapta, der sapta hani agendi tare obhinondon janinei ebong kisu tar je ekkana jadi oye kisu ekkana tar hospitalot kisu ragiyon, te se hijebe tar manye ekkana te osto poriskar dan guribo icche Probarana Purnima dinit. Te ami ei punnor phole osto poriskar ebong tar indi ami jabotiyo dan dokkina, bondona, tondona, jabotiyo je punnor probhabe jate ei je Sombodi babur notun bachchabo gome dale susto onei bor oi pare para, gome dale iye oi pare para, hono kisu, opurno no onei, ami se ashirbad ragebo. Ebong inot bekkune jara uposthit agon, bekkune jara ongsogrohon gotton ei onusthananot, tara bekkunor ayu aroggo sompotti lab gurinei ami jate bekkune ei jibonot gome dale suge santi adi jei pari para, besi prarthona ragebo. Ar mile mui hoyong, ei je bhikkhu songho ami binne gocche, Chondro Kirti mui jehetu ami dibe bhante agi, jodi ek sopto bhante, ek sopto bhante egottor onei oi, ami se oi je probarana je hoi, invitation, sen ami gocche. Senior bhikkhu-o hobo pai, ebong junior bhikkhu-o pai. Na mane senior bhikkhu-o hobode, junior bhikkhu-tun mui jodi ei 3 majo bidire jodi kisu mui bhul kruti guri thangi oi, tui jodi dekko jo, sunno jo, othoba jodi sondeho lagede oi, doubt thele, mui tare hobem de, tui sen more iye degede, mui songsodon gurim, mor se bhul kruti thele sen mui songsodon gurim. Ebong taiyo senior, iye, junior bhikkhu, senior bhikkhu-r samne de hobo pai de, mui jodi se dhoron guri jodi bhul kruti guri thangi oi, tumi jodi degode oi, degi thagode oi, suni thagode oi, othoba sondeho guri thagode oi, sen more khoma guri do, mui songsodon guri pari goi. Te se hijebe iye, ekkan icche upasika Kajolama ebar elo, kintu bestotar maje te icche no pare. Te ekkan iye, matuma dado barot, te ekkan sedor ayojon guribar hoda hoye, je mane bayekkune egottor oi, bhantegunottun se thaibar ekkan, mane se dhoronor khoma sana, se thaibar ekkan te ayojon guribatte oye, kintu iye tar bestotar maje te icche no parer. Te kintu je ami je iye gocche, Chondro Kirti kisu ekkan iye gocche. Mui mone gorong bhantegunottun map sanar se iye, bhul kruti. Te proti barot onusthan gurole tumi map so bhantegunottun, "Okāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante." Bhante, Panchasila barani bhante, ami je jodi kisu, janine ojani jodi oporad guri thai di oi, bhul guri thai di oi, siyen ami khoma tumi bhante, amare khoma goccho tumi sob somoi so. Mui mone hoi ek gan otte meaningful obo, jodi dayoge dayogor moddhe gurinei jodi se kichu map sap si gurile, at least face to face no parile, ontorot nijo ibore jodi sotru totru baba iye thele, porom sotru no thebo, kichu de para no pajji, otoba hunno piji, se dhoronor jodi type-or manuj thande, tumi mone mone tare babinei at least more khoma gurit, se dhoronor bekkun jodi hobo parile, ontorotun, honestly life matro, genuinely se ontorotun udo puribo ki, se mone rong tale amar program success obo, ebong khomasil ona biret iye, hi hoi, ekkan biret ekkan gun, je naki amar somajot khub obab. Khomasil, bana bana manjor dos toge toge than. Nijor iye, iyeni ajar dos thentei, pahar porbotor moto tulonamulok dos thentei, poro dos thentei bana toge toge than. Sini no gurinei, real jodi ami jodi guri pari di oi, se mui mone rong aro ekkana iye obo. Amar somajchan susto obo, amar manuchun gom obak, dol obak. Te Chondro Kirti kisu se bepare kisu ayojon gocche, ami sen hakkana guribong. Te mui ubaro do iye ekkan ekkana guri hong, jehetu somoy age, Buddho pujo ami guribong. Ubarot mo mabu probar no pode, tara homole bhal lak, goto ekdin goto hille parang. Mo mabu lo hoda te onek iye gurinei, iye hoi, obbenge do, onek par ofsule gurinei, te bele hille, hille bele er age hoito ostro se palo gocche goi, hi madat aro iye goi. Te hono obbin nei, ekkena ditri pano bo iye pano. Te hille tara hon te buji pa jai. Dharmik onde manuj otte iye sundorjo onde dol onde, bana hiyendi noi. Hiyendi ami jonmo hoite mrittu porjonto ami hiyan take care guri hongor. Mana manuj nanan hissu makeup tekeup goron, dol dol saun doi, tumba tumba saun doi, cream tream, suno powder guri guri di goron. Kintu mana manuchor iye noi. Amar e kichu jodi amar ontoran jodi poriskar guri di oi, dol guri di oi, seni otte Buddho bani. Bhogoban Buddhor ejana, Bhogoban Buddho Buddhotto lab guribar ekkan iye otte, proyojon otte siyen. Onno dhormotani sigan, kintu hitte Bhogoban Buddho ama Buddho dhorman hitte eto bisisto, hitte utkristo. Bhogoban Buddho ekmatro sina degede ontoran suddho guri, porisuddho guri. Amar ontoran sob somoi ei je chokku darai, konno darai, ei poncho indro darai amar sob somoi nongra oi. Te ini jodi ami jodi kichu maje moddhe hi hojjene je osto sil rage pari di oi, mui mone hocche ei ontoran poriskar gora lage. Amar hitte sob somoi ami iye affected oi, lobh, dej, hingsa, ninda, manjore de no pacche, poro ninda, poro chorcha, inore sob somoi ama ontoran nosto oi, nongrami oi. Te jodi purnima, omabosya dine jodi iye at least hiyongot gele, te grihi manuj to sob somoi, somoi no po. Kintu maje moddhe jokkon ekka somoi ta manuchun jodi at least poro dunno to gele nijo duchan jodi nijo ontoran jodi porisuddho goron de oi, don de oi di oi, eloi, sil loi, broto palinei, kichu iye sojjo dojjo guni gurinei, mui mone hoi siyen sun, jiyen naki Bhogoban Buddhor asol sothik bani. Ami hini gurinei manuchchune, iye mane hotte, manuchchune hotte lokko lokko koti koti tenga dan guri paron. Baire jinis, baire bohi bostu dan dokken di paron. Kintu ei je lobh, dej, hingsa ini aste aste khoy gorana kintu koti koti tenga hamenei dan gorana je oti kosto. Oti kosto. Te onek somoi ekkana age, iye, dan dena bolte tumi bohut dhoni se onek dan do, kintu se manuj nana kichu asa akankha thai, asa akankha. Se onujayi asa akankha sara nissartho bhabe dan gore manuj khub kom. Mui mor je ekkan iye thai, lobh thai, asokti ekkan thai, mor jinis potro nuo nuo habor sugor ok, hana bebar ok, mui je teg gurim, je bandore dan gurim, icche mui rot bol pele mui hamiyong, icche mui hiyongor uddesho, Buddho salo uddesho mui dan gurim, sede khub manje hom paron ebong hom bujon, homoi guri paron. Te etallai ama ontoran jodi poriskar guri pari di oi, ami jodi khomasil oi di oi, ami jodi manuj jodi bana ude gocche no gocche, bana angullo manje mukhe no di, nijo mukhe di ekkana jodi di di, mui mone hoi amar ei human life-an khub iye successful obo, dol obo, sundor obo, prithibir bugot khub santi udoy obo. Te siyen tomare iye gurinei, monot ragenei, Chandrakirti hakke kichu guribo, tara ende ami Buddho pujo ekkana songkhabe iye guri, bekkun tumi sroddha sohokare, bhokti sohokare je Buddho pujo toiri goccho, bekkune prothom hana, mone hoide iye, mone ragibade, prothom hana khub ador iye gurinei, care gurinei, ei je bekkune ranine alada gurinei iye guri do, sen biret ekkan bhokti sroddha nei gore, iyen biret punyo age, monan chitto sot iye oi, anondito oi. Te sen biret punyo age, iye sohoj sorol mone no hoccho, sigon gurinei iye punyo pai. Hille mare sen doyan goccho. Te tumi jodi hotte Buddho gun, dhormo gun ekkana, sangho gun ekkana guri soron guri, ontoro ragenei, monot tulinei jodi ikku guri phul pujo goro oi de oi, ikku battiyo duri dile oi, 1 minute 2 minute jodi tumi monan sanan jodi rage paro de, concentrate guri de oi, biret santi peba se hon. Thik iyan mui tomare thik sigon guri hom de, kichu jodi Buddho pujo de salat tumi sroddha sohokare mui ikku Tothagoto Somyak Sombuddho, je doso paramita purinei ei lokkho lokkho kolpo, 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 osongkho kolpo, iye, durinei ta gunodhormo purno gurinei je Buddhotto lab gocche, se Bhogoban Buddhor uddesyo gurinei ami ei jinis potro, daniyo bostu ami pujo guritte. Te ini tela sedona guri jodi babile nijor ontoranot ekkan biret suk ekkan iye eje, upobhog eje, jani pare, ebong punyo do agei age. Te ami etalai tumi je sroddha sohokare je somosto daniyo bostu, tarpor ahar, ar iye prodip puja, ja kichu phul tula, bekkun Tothagoto Somyak Sombuddhor, guno kodombo, guno rasini iye soron gurinei, monot tulinei, se guno rasinore ami pujo guribo. Ei pujor phole, ei punyor phole jate amiyo se Bhogoban Buddho desito podondi adi pari para. Ebong amar ontoraniyo hub iye thai para, iye poriskar thai para. Ami sob somoi sot somajot, sot manujor moddhe thei para, sola sola guri pari para, sot somajor moddhe utpotti jonmo grohon guri para. Sot ma bap pene pei, sot somaj pene pei, sot ashroy pene pei, sot dhormor sebon pene pei. Ami jate ei ama ontoran porisuddho gurinei jate je hono somoy ei sorboklesh dhongso gurinei nirban lab guri pari para, nirban upolobdhi guri pari para, nirban sakkat guri pari para, ei porom pobitro chetona ragenei ami Tothagoto Somyak Sombuddho uddesyo gurinei Buddho pujo, pujo guri, bekkun tara sinde gottonei, namo tassa arambho. Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbāri vijayaṃ akā, patto sabbaññutaṃ satthā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Ghanasārappadittena dīpena tamadhaṃsinā, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Gandhasambhārayuttena dhūpenāhaṃ sugandhinā, pūjaye pūjanīyantaṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Sugandhikāya vadanaṃ anantaguṇagandhinā, sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumenanena, puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā idaṃ me, kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Adhivāsetu no bhante bhojanaṃ parikappitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante pānīyaṃ parikappitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kappaṃ pasannamadhuraṃ subhaṃ, pānīyametaṃ bhagavā paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante sabbaṃ saddhāya pūjitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātumuttamaṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamuñcatu. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha supaṭipanna anuttara. Sādhu, sādhu.